Pauchapna hung in ka pauchap tiu. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni tak hun lam tiang ah nangma'n ka mau lei pui a, nangma min a kipawlkhawm thei, nangma chawihoina late sakhawm, ngaitha leh thilpiak ate nangma bia thei in ka mau lei pui a, la min lopi chawi hen, la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tu leh tu dinmun ah hin Hepa, nangma thu thiangthote sim ding leh gen dingin ka kisingsau a, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma thu la mite'n he leu tia la doite bep cha ka gen daw ah, ngaitha dawk ah na mipite haw'n le la thutak chu hi bang tak ah hethiam a, a hoilo keima haw ah kipat ah ka nutsiau ngaite haw nusia ngam a, a hoi a phate tuchak thei ding nang in leh zui thei dingin ei panpi chiat in, ti in la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Ephesa bung 6-na, Ephesa khua mite kiang ah sawlchâk Paul in lekha la thot, bung 6-na, châng 1 a kipat in châng 3 tiang sim ing ka tin. Ephesa bung 6-na, châng 1 a kipat a châng 3 tiang. Zingkal a khan Sunday School Unionte'n ei la genpiak tau a, ken hung sim kit ing ka. Ephesa bung 6-na, châng 1 a kipat a châng 3 tiang. Naupangte haw, Lalpa ah chun la nu leh la pateu thu zawm un. Zia chu thil dik ahi ngal in, la nu leh pa za in ti hi thutiam nei thupiak masa pen chu ahi. Chutileh nang â dingin pha intin, lei ah la dam kum le sawt in a. Bible châng sim thâkna chu hethiam thei dingin pan chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. Nu leh pa thu mat a man tam dan, a vangphat um dan i he ta, Bible in le ei gen a. Ahinla, ei khang zingkal ei gen tâksa gual ah khan a lu lul khang, a pha he zui lo ah a sia ahi ti he sasa sêm ngamte i hi ziakin, a sia bawl teiteite tunna ding chu gawtmun, meidil ahi ti i he. Zia meidil chu bang gual ahi diam ti hi tamlo chan hung gen masang ka tin i thupi ding un, khatvei lai khan le ka la gen kha ta, zia gual khan chu gen le gen dok thei pua'ng ka tin, gen le gen thei pua'ng ka tin, hilele i thupi ding un gawtmun zotna kalbite ka hung ti. Gawtmun zotna kalbite gen ding i hi. A neute le a liante le zia zaw gawtmun zotna kalbi ahi um kha i um ahi chun, tin gang tak ah i hung pawtdawk ngai intin, zia mun chu, zia lampi chu i nutsia ngai ding ahi. Tulai ahi i ngaitua i en ahileh, nu leh pa tamtak maite lungkhamna chu bang ahi em ti leh, chate'n thu a hung mat lo tak ua leh i lungkham ahi. Pathian malsawmna, chanu khat leh chapa khat ka nei a, neucha cha ahi nalai u. Hilele ka thu a mat lo ua leh ka lungkhamna a lian ma ma ziang a, bangti a dia aw, bang ziak a dia aw ti hi ka ngaituana'n a um pai sek a. Nu leh pate haw, zia chu i lungthim un a um sek dingin ka gingcha. Khenkhatte haw chu bang ka la hi khial ta lawm lawm ahi ti ziang a diam aw ka chate tia lungkham ma ma ziang, amau leh amau kingaw ziang bang le tampi um dingin ka gingcha. Kingawkhâk ziang thei ding dinmun in le a um a. Zia chu hi ziang sâm lo ahi ti hi Bible thu i sim ahileh i mu thei a. Satan kiti hin i chate haw hi a zui zing ziang a, ei sâng in Satan in a umpi tam zaw ti le hin ti thei dingin a um a. Ei i hetlo kâl in Satan chun a zui zing a, thep zaw tei tei gual in, nu leh pate thu mat lo sak gual in pan a la zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun zia gawtmun ah umpi ding ah chun a hawl zing, a pui guat zing ahi. Ei haw'n, pate haw'n, nute haw'n, zia gawtmun ah kipat chu i puidaw kin ua, hukdamna lampi ah chu i pui kin gang lo ahi chun, Satan in zia mun ah, gawtmun ah chu puilut ding gaw zing ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. A leh zia gawtmun i ti chu bang ahi em, bang gual ahi em i ti ahileh, tampite'n i le hetsau le hintin, Chanchinpha Marka'n a ziak bung 9-na châng 48 lam kha i sim ahileh, gawtmun chu bang gual in a gen em i ti leh, mei mit ngailo a ti top ahi. Sappau ah chun never ending fire a kiti ahi. Bung 9-na châng 48 ah chun hung sim ing ka. Marka bung 9-na châng 48 ah chun, a lung le thi ta pua'n tin, a mei le mit diak lo ding ahi ngal a. Lung le um, thi talo ding, a mei le mit diak lo ding. Nang gawtmun ah umtu chule la taksa kha thi thei talo taksa ah sâng dang lam ah um ding, a na he ding, a haksat he ding ah um ding la hi, tina ahi. Ziaziak ah chun zia mun ah kipat ahi puidaw a ngai a. Zia mun ah hi a umpi dingin Setan hin mi a zawl zing a, mi a hawl zing a. I chate haw le zia mun ah chu pui tei tei gual in pan a la ahi. Ziaziak ah chun chate haw'n le chate nikhua hi ziakin kingaitua unlang, nu leh pa thumat lo chu Setan in never ending fire ah chu ei puilut guat ahi ti la kihet ding uh doi um ma ma zing ahi. Lung le thi lo ding, a mei le mit lo ding mun ah chun Setan in hung umpi nuam ahi. Ama zia mun ah chu um ding ahi ti a kihe ta. Setan chu zia mun ah chu um ding ahi ti a kihe ta. Ziaziak ah chun a umpi ding chu mi thei tawp sua pan la in a hawl zing ahi. Ziaziak ah chun nang, tuni chate, pate, nute, zia mun ah chu ei puilut ah i um khâk ding uh lau um ma ma zing ahi. Meidil tung dingte a lau um dan zia gual chu a panina ding ah chun meidil kiti chu bang gual ahi diam i ti ahileh, ka leh ha gialna mun a ti. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 13na kha sim leu chin, a la kizik intin, châng 42 lam kha sim leu chin, ka leh ha gialna mun a la ti ahi. Meidil chu ka leh ha gialna mun ahi. Kuate kap? Haksa sate, na sate. Taksa na sak bep hilo, lungthim na talua kap le mi tam ahi. Zia chu ken le ka he, ken le ka tuak a, min le a tuak ua, naupang in le zia chu a tuak uh ahi. A kidai u, a kisulungna kap. Bang a ti la ka zing maw, bang a na mai a chu i ti ahileh, ka lungthim a na ti mai maw. Lungthim na talua kap. Ahiloleh kisukkhâk ziak ah, kipalkhâk ziak ah, keng haw, i khut haw, bang hem ti khat a umkhâk ziak ah na sa talua kap ti a um tho ahi. Zia ka kiti chu nopsa talua, kipâk talua kap ti chu a um pua. Kipâk ziakin mittui a luang thei hi hile le kap, kap zâk ziang, kipâk talua kap zâk ziang ti hi chu het um bêk lo ahi maleh. Meidil ah chun vang kap ding, ha gial ding, ha gawitua ding maw, gnashing of teeth a kiti, sapau chun weeping and gnashing of teeth. Hiti ka ha gawi ding maw, na sa, haksa sa maw, zia, ha gawi ding. Zia gual mun chu i nop lo ahi chun, nu leh pa thu mat ding. Zia gual mun chu i ut lo ahi chun, nu leh pa thu mat ding chu a poimaw ahi. Nu leh pate le i chate zia mun ah chu um ding i phal lo ahi chun, Setan khut ah kipat, Setan thilhitheina pat chu i puidaw kin gang ding chu poimaw ma ma zing ahi tina ahi. Thupuan bung 21 châng 8 lam khu sim leu chun meidil chu burning sulphur a kiti, sapau ah chun, ei pau ah chun mei leh kât a kâng a kiti ahi. Mei leh kât a kâng, sa ma ma zing ding. A zia mei chu la mit lo ding, ei la kithi lo ding, lung la thi lo ding. Zia mun ah um ding chu kuama, nu leh pate'n chate hung kiphal lo ahi. Zia mun ah um lona ding ah chun a poimaw masa pen chu nu leh pa thu mat. Nu leh pate haw le chate zia gual genthei haksatna mun ah chu um ding i phal lo ahi chun, panlâk hun ahi, kikhel thei ahi. Mi tampi tak mai a kikhel i het ding um ahi. Tunin i veng sung un mithi khat a um a, ka va gâl a. A thi dan ka dot ahileh, reception ah umte chun ei gen nuam chet pua a. Hile mi khat in ei vak gen a, ka lungthim na ma ma ahi. Naupangcha kum tam nailo ahi. A thi dan kitup lo ti mai ti maw, phalo ahi. Ziak a chun tulai khang, khang gilo, hangsan, ama chule hangsan tak ahi. A thina ding bawl ngam, ne ngam, dawn ngamte ahi, ti nai chu. Zia gual chu ahi ziakin suapite, mei leh kât a kâng mun, meidil, zia mun ah chu Setan um ding ahi a kihe, a lawi ding hawl ahi. Nang Setan lawi ding la nuam a maw? Nu leh pa thumat lo chu Setan lawi khat hina ahi ti i hetmil lo ding. Gawtmun lampi kalbi ah dinna mun ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Thupuan bung 14 châng 11 lam ka sim leu chun, sûn leh jan ah chawldamna um talo ding a ti mai ahi. Meidil ah chu kichawldam ti um theilo ding ahi. Maw, kichawldam hun umlo himhim ding ahi. Na ma ma zing, sa ma ma zing ding, lung in le ei na ding en la sa kisa ding, haksa ding dan chu maw, zia chu kichawldam lo ding a ti nalai ahi. Nasak theina, sasak theina, gilkial dangchâknate kithuak nalai ding ahi chu. I Lalpa Jesu'n tekhin thu a la genna khan Luka bung 16-na, châng 24 kha i sim ahileh a gen ahi. Haksa ma ma zing ding ahi. Chuleh, nu leh pate tawh maw, tuni chate nikhua i mang u a poimaw dan i gen u, gawtmun i tun lo ding ah nu leh pa thumat kha poimaw masa ahi dan le i gen u. Zia chu thu mang lo la um tei tei u ahi chun, nu leh pate tawh kumkhatawng, kumkhatawng kikhen ding. Nang uh thumanglote, piangthaklote gawtmun ah a nai a sai ti ding. Nu leh pa piangthakte haw van gam ah kikhen ta ding, umkhawm ngai ngai talo ding. Zia chu lau um ma ma ahi. Zia mun ah kipat chu suakchâk ding umlo ahi, a ti nalai ahi. Ziak a chun ka suapite haw, chate haw, halaite haw, gel thak i ti. Zia gawtmun ah chun Setan in a umpi dingin a hung zawl zing, a hung puilut go zing ahi. Nu leh pate haw'n le i hetmil lo ding chu, i chate'n thumat lo tak leh kimawk ngaisiat ziang ding ahi pua. Setan in zui zing ah, Setan in amaute haw ama umpi ding ah zawl zing ahi ti i het ah, zia lampi kipat chu puidaw ding lam dan kha i ngaitua ding chu poimaw ma ma zing ahi. Bangti puidaw di, bang mangcha di? Ephesa bung 6-na châng 12-na hin, taksa leh thisan ah mêlma tawh kibuan i hi puau a, lalnate, thuneinate leh zia khawvel thim chung ah vaihawmte tawh, van mun ah thagau gilote tawh kibuan i hi zaw ngal un, a ti chu. Ziate chu i zaw theina ding ah chun châng 13 ah kipat khan a hung gen to ahi. Sim ing ka. Ziaziakchun, ni phalo ah chun la do zaw ua, la zaw nung ua le kipuk lo ah la din zing theina ding un, Pathian gâlvan bukim ah chun kithuam un. Pathian gâlvan bukim chu bang? La kawng uh chu thutak in gâk unla. Thutak ah i um tak leh chu nu leh pa kinial ngailo ahi chu. Zu kigen ngailo ti nai chu. La kawng uh chu thutak in gâk unla, diktatna awmphaw chun kithuam un. Chuleh la kengteu â dingin chamna chanchinpha chu bun un. Zia zosia tak ginna phaw chu lau inla, zia chun migilo thalkuang thei chu sumit thei inlau. Chuleh hukdamna lukhuk chu khuk in, Pathian thu thagau chemjam chu pan un. Ziate chu i gâlvan ding uh chu ahi. Setan i zaw theina ding uh, i matchâk ding uh chu ziate haw chu ahi ti hetmil lo ding ahi. Kumtuang â dingin Setan in ei suksiat gua, i chate le suksiat a gua, chate le la hetmil lo ding uh chu Setan in hung suksiat gua ahi ti la hetmil lo ding uh ahi. Ziak a chun Setan doi lam la zui khâk ding uh khat lau um ma ma zing ahi. Setan in mi a suksiat guatna hileh thil tampi hilo. Eden huan ah kipat ah mi a thepna kha tuni tiang le kibang zing ziang nalai. Mi tam u nopnate, taksa nopnate leh khawvel hausak kihuanpinate haw in mi a thêm zing a, zia chu a zo, a zo zing ziang nalai ahi. Tunin nang leh kei zia chu i pûk lo ding, zia thâng ah chu i awk lo ding poimaw ma ma zing ahi. Ka chun, gawtmun zotna kalbite gen ding ka ti ahi. Khatna ding ah chun, gawtmun zotna kalbi chu bang hem dan ah khan i gen zo tai. Pa leh cha kâl ah siatna, pa leh nu leh cha kâl ah siatna, zia chu gawtmun zotna kalbi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tulai pa tamtak chate tawh kiho thei talo, nu tamtak chate tawh kiho thei talo, cha tamtakte'n nu, pa ti u talo, boss pa, boss nu, ka het um ai chu, ka kiang ngei ngei le ti min ti sek eu chu. Suapite, naute haw, ngaitua tiam u. La pa chu ka pa la ti ngam tâk lo maw? La nu chu ka nu la ti ngam tâk lo maw? Boss nu, boss pa ti zing di i nute i pate chu. Zia chu nu leh pa zana hilo ahi. Zia haw ti chu nangma la hi pua, nangma hung control kawp a Setan doi dan ahi. Ziaziak ah chun zia gual chu la ti kha la hi chun haisan mai ah, kikhel khan ah haisan mai ah, la haisan mai ding ka doi ahi. Ka nu, ka pa ti nuam lo ah, boss nu, boss pa, bosste kiang hung gen ka aw, bosste kiang hung kidon ka aw ti mi tam ahi chu. Suapite, naute haw, zia chu ti ding dan hilo ahi. Chuleh, nute pate haw'n le i chate haw'n, he nu, he pa ei ti thei ding ua um lo kha, gawtmun zotna kalbi lampi ah i chate i chiasakna, i umsakna ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Nu leh pa kâl Setan in suksiat tei tei ka zing zing ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. La nu la pa za in ti kha thupiak ahi maw. Za lo ding ah chun Setan in, la za lo theina ding ah chun pan ha la ka la zing ahi. Ziak ah chun i nu i pate i bawl dan en thak i ti. Zingkal ah sharing, short speech neinu'n a gen zo ta. Tunin, taksa dan ah chun tu le mu ta, hilele i nu i pa umna lai chun cha i hi tho tho ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I leng tak un kingaitua i ti. Zia hi thil dau um tak khat chu ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Chate'n thil a hi khial phat u leh nu leh pate haw'n kingai sek. Ziaphat chuleh Setan in chate lungthim ah kha thil phalo tu piak sek. Ka nute ka pate'n ei hethiam pua, ei doisak pua, ti lam ah zuau thei kha Setan in a lungthim ua thu gen sek ahi chu. Ka nu ka pate'n ei doisak pua, ka nu ka pate'n ei hethiam pua a ti pen kha, nang ngaituana hi pua, Setan in zia ngaituana kha hung neisak ahi. Nu leh pa'n hung hethiam talua, nu leh pa'n hung doisak talua hi ti la hetmil lo ding uh ahi. Mi khat a chapa mi gilo, gilo ma ma zing ahi ziakin sipaite'n a man u a ze pua, jail ah tâng, khailup a ngai ta. Khailup ding ahi zingkal ah chun a hung puidaw ahileh a nu'n a del ah a kawi a, ka chapa'n bangma hi khial puai, ka chapa'n bangma hi khial, ka chapa a gilo puai, a ti kawi a kap ahi. A het ahi. Hilele a cha a it dan chu zia gual chu ahi ti kha het ding uh ahi. Chate, nu leh pate'n ei hethiam pua, ei doisak pua la tiu kha, nang u ngaituana pawt ei puai, Setan in a hung piak ahi. Ka nute'n ka pate'n, they know the best for me, ti kha la het ding uh ahi. Ka nu ka pate'n kei sâng in kei â ding ah thil pha zaw chu a heu ti kha la hetmil lo ding uh ahi. Thil khenkhat a hung kidong umna ven ti. Hilele a tângpi ah chun nu leh pate'n nangma thil pha doisak talua ahiu ti kha la hetmil lo ding uh ahi. Setan in zuau thei in a hung thêm a, a hung zaw sek guat ahi ti kha la kihetmil lo hial ding uh ahi. Dan khan ka gen ta hi, nu leh pa ho pei lo, ho nuam lo, ti haw chu thil tizat um tak. Tulai khangthakte lungthim ah zia gual ngaituana chu um ahi ziakin, ei uh, maw, ei uh, zia Pathian thugen ngaite haw zosia, zia gual ah chu i um lo ding uh ahi, ti kha i kizilsak nuam ahi. Gawtmun zotna lampi ah chun ding puai tiu. I la ding kha khâk ahile le a kikhel puai, tuni'n zia kipat chun hung pawtdok inla, he nu, he pa, ti'n lang, maw, kisiam thak ah, hi chu Setan zaw theina kalbi hi kit ahi. Zaw haksa lo ahi. I kizawsak ahile chu ei zo intin, i zaw nop uh ahi chun ei un zo zaw ding i hiu ahi ti hetmil lo ding ahi. Tulai khangthak tamtakte lungthim ah hin Setan in ngaituana khenkhat a koi a, zia chu bang hem ti leh, ei ngaisak pua, ma, ka nu ka pate'n ei ngaisak pua, kipâk leh nuam tak ah ka um ding, ei phal pua, ma, phone haw en en zing, phone chu en tak i hung ah, ti ko daw leh ei doisak pua, ei duat pua, kipâk leh nuamsa tak ah ka um ding, ei phal pua, ti lam pang ngaituana kha nei kha sek leu chu, zia chu hilo, hilo talo ziang. Nop la sak ding uh, la kipâk ding kidoisak talo, zia haw edit zing, zia haw bawl bawl zing sâng ah chun thil dang bawl leu chun la maban ua kha kipâkna, nopsakna um ding ahi ti kihechian talo ahi ziak ah kigen sek ahi chu. Zia kha chun, zuau in Setan in zia gual chun a hung thêm sek a. Keima doidan ah ka bawl utte haw, ka um ut dante haw hi a hethiam pua. Ziate haw kha maw, nangma doidan hilo, nangma ut dan hilo, nangma hung thêmtupa Setan ut dan, Setan doidan bawl gu hi sek la hi ti la hetmil lo ding uh ahi. Zia ti teiteite kha gawtmun lampi ah ding ahiu ti kha la kihetmil lo ding uh ahi. Zia kha chun Setan in zuau thei in nasa tak mai in hung thêm zing ding ahi. La zaw guat ding uh ahi, i zaw ding uh ahi, ti kha hetmil lo ding ahi. Ephesa bung 6-na châng 1 pat châng 3 chan i simnau chun, naupangte haw, Lalpa chun la nu leh la pateu thu zawm un, zia chu thil dik ahi ngal in. La nu la pa za in ti hi thutiam nei thupiak masa pen chu ahi. Chutileh nang â dingin phan tin, lei ah la dam kum le sawt in a, a ti chu la. Zia kha chun ei doisak pua, ei lungse pua, ka ut dan dan ka um ding, ei phal pua ti haw kha hilo talo, hung kidoisak talo, hung kiumsak ut talo. Hilele, Setan in ziate kha hung neisak tak leh, Setan ut dan a la um guat tak ua leh kiphal lo hi zaw ahi ti kha la hetmil lo ding uh ahi. Nu leh pa kâl ah siatna ahiloleh kituaklona a la nei kha um ahi chun ngaidam don hitiu, kisik lo ding ahi. Kikhel khan a, vai gei kha khan a ti ka lau ahi. Pate kiang ah i gen ut ma ma, i bawl ut ma ma, bawl thei talo, bawl man talo kei le ahi. Gen leng le kikhel, gen kileng le kikhel. Tun ka nu a dam le le nalai a, ka chung ah a thasiat khâk ding, a doi gual hilo ah um ding ti bang chu ka lau ahi. Kikhel thei ahi ziakin nu leh pa kâl ah lungthim noplona ahiloleh ei lamkai dik kisak ma ma lai leh i nute i pate haw'n phalo a sak a la um kha em? Ziate haw chuleh amau le dot ah sukdik hun ahi, kikhel thei ahi. Gawtmun lampi ding puai tiu. A ban ding ah chun Pathian thu nolna. Tu i gente haw zosia chu Pathian thu ah kipat ahi. Hilele bang a sep lo, ama Pathian thugen hi a gen ni mawng, pastor pa hi a gen ni mawng a chu la ti dan lei koi u. Ka thugen chu bangma la se ding lo ding u leh bang phachuam ma zi ka gen hi, ma, i khutisak lo ding uh ahi. Pathian thu nol puai tiu, Pathian thu koi mai mai puai tiu, za hitiu, zui hitiu. I gente haw i zui lo leh chu maw, a kisik ding chu ei haw ahiu. A gen ding maw, ti dan deu ah la koi khâk ding uh ka lau a. Pathian nitâk lam sin leh sermon, Pathian thugen in guat in ka um a, ka gen a, bangzat in i phatchuampi tak tak diam aw ti hoi leh ka ngaituana a um sek a. I phatchuampi tâk lo ding uh, i zui nop tâk lo ding uh leh ei koi mang, i zui thei ding uh khat gensak i tiu. Pathian thu kihelna ahiloleh sakhi pau zangai a ti gual ua i nei ding hilo ahi. Theitawp sua in, bang gual in kigen leh a kihethiam diam, bang gual in kigen leh zia gawtmun lampi pat chun i pawtdok thei diam uh, bang gual in kigen leh kumtuang lopina i chang thei diam uh ti ngaituana tawh kigen ahi lai a, khenkhat in bangma sep lo hilen kilawm. Pathian thu nolna, Pathian thu ngainêpna. Naupangte haw, Lalpa chun la nu leh la pateu thu zawm un ti gen ta, baihat ta. Hilele thu zawm diak lo la um ahi chun Setan kipâk talo ding ahi. Pathian thu i gen uh, i ngaithau a, i zui diak lo uh ahi chun Setan kipâk talo ding ahi. Setan kipâkna dingin um puai tiu. A ban ding ah chun lululna, tu i gen chu tawh le a hung kizom to tho a. Pathian thu, nu leh pa thu, chung ah mite thu lâk lona, thu mat lona. Zia nu leh pa thu mang talo, hotute chung ah mite thu mang talote haw chu Setan thâng ah kipat ah ei puidok thei lampi nolna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Gawtmun kalbi ah kipat ah ei vengbit thei, ei puidok thei doilona ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Lululna hi Setan biakna tawh kibang ahi ti Samuel pakhatna bung 15 châng 23 lam khan ei gen a. Chuleh Lengte pakhatna bung 12 châng 8 lam kha le i sim ahileh ei gen piak ahi. Zia kha chun kiveng tiu, kienthak i tiu. Tulai mi tamtak mai khatvei khan le ka gen ta, khangthak tamtak maite thugen chu bang ahi, my life, my rule. Ma, midang ki'n volsak nuam lo, my life, my rule. Zia tite haw khun i het ding uh dei um chu Setan kipâkna kamchang ahi, Setan chawisânna chi khat ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Ka thu thu, nang hinna nang khut a um la sak maw? Hilo hi, Setan kipâkna kamchang ahi ti kha hetmil lo ding. Zia gual kha ei Pathian chate'n i gen ngai hilo hi. Pathian ei pui dan ti kha i hetmil lo ding ahi. A ban ding ah chun a phalo lam ah lawi leh pai thu nunna hinkhua. Maw, a phalo lam ah lawi leh pai thu nunna hinkhua. Zingkâl ah sharing ahiloleh short speech nei dun leh la gen ta. Nang a pha he ngal ah, zia chu chiapi lo ah, a phalo lam la zui ahi chun, Setan lampi zui, gawtmun chiana kalbi a chia ti kha la kihetmil lo ding ahi. Lekha simna kawng in zingkâl ah khan i ngaitha ta. Nang dinmun, nang zia lamkai ah chu thiam ka hi ti la kihet nung ah, la lawi nai ma ma, la lawi pha tak thiamna a dang kha nang, ama'n zia chu a bawl ziak ua, nang le zia chu va ki-eng bawl a, la va bawl guat tei tei leh success tak tak um lo ding la hi ti kha a gen gual kha. Pathian cha i hina, Pathian doi lam, i lungthim a sia leh pha hetna i nei pen kha, i lawi i pai in zia hi a pha puai ti pen kha bawl ta leng u le, bawl lo mai kha ei â ding ah damna ahi. Ei simmaw hen lang, pek khat le dawn thei lo chu ka tu lai â ding ah chu ti um tâk le le ma, no, reject ngam ka phai. Dumzil ma, khatcha le vak chêp lo, khatvei le vak chêp khu lo chu, a tuai hi a tiu le tuai mai uh khawk puai. Zia dumzil chêp lo ziak tuai pen tak chu khawk talo zen. Maw, Setan thâng ah awk ding ah thepna ahi. Ziak ah chun la lawi la pai, biakin lam ah hung pi theilo lawi leh pai la nei leh hung nusia phot ah, nang hung mai ah i sik lo ding la hi. La maban a lamzang zawi. Biakin ah hung pi theilo lawi leh pai la zui a, biakin la pel mang mang sâng in amau kha hung nusia zaw, biakin sâng in amau kha nusia zaw in ka ti nai chu. La maban a vang zawi, la maban ding kinep a um zawi. Unau Chin lamte'n gen leu, na maban limchi zaw hi, ti diu ahi. Biakin taisan a phalo bawl ding hi la zui zawk ahi chun la maban a thim hi. An amau nusia biakin lam la hung zot zawk ahi chun la maban a vâk zawi ti khat la hetngil lo ding ahi. Thepna zat chuam chuamte haw tuak to ding a um a, a tawp leh mani hinkhuasan kiningtelna tiang kha tung thei khawvel ahi ziakin, ziate haw chu gawtmun zotna kalbi ahi ti he unlang, he tin u, i hinkhua zia gual chu um kha i um ahi chun, zia munte haw chu taisan hitiu. Zia mun a pat chun hung pawt hitiu. Vangam zuan ah chia zingte i hiu. Jesu nei hinna nuam kipâkna thuguk chu ti kha la nei nailo ahileh hung nei ding la hi. Zia phalote haw chu la nutsia ah ma, nu leh pa kalsiatnate haw um khai chun la siam bit thak ah ma, ahiloleh Pathian thu la nolkhâknate kha, aw tuni kipat in zia chu zui tang ka la tin la hung zui pat ah, Pathian thu ah lululna chapona la neinate haw kha, Pathian thu ahileh zui ing ka, la hung ti ngam ah, a phalo lawi phalote haw la hung taisan ah biakin lam la hung zot ngam ah ahi chun, thepnate haw um intin ziate haw chu zo in la tin, Jesu nei hinna nuam chu hung nei in la tin, vangam tiang ah nopsa hi ding i hiu. Gawtmun zotna lampi, gawtmun zotna kalbite a ding kha i um khâk lai zang ahi chun, zia lampi chu nusia tin u. Vangam lampi, vangam kalbi in kal hi tin u. Nisin ama nai tiat tiat in hinkhua mang hitiu. Jesu nei hinna nuam kipâkna thuguk nei thei dingin leh gawtmun lampi hung nusia thei dingin Pa'n a thu i genteu chu chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, chan chun gen ing ke, kipâk e.